Kotong jang bapili muka. Kotong layani orang itu jang pi layani orang kaya sa. Jangan pili ame orang pangkat tinggi ko kotong pi dia pu rumah. Kotong musti lia orang miskin dong juga. Salom bapa mama, para pencinta mimbar GMIT di mana saja berada. Selamat Hari Natal. Ini hari kotong merayakan Hari Natal 25 Desember 2024. Kotong mau bercerita mengenai Tuhan Yesus pung lahir di Betlehem deng gembala-gembala dong. Ma dahulu dari itu, kotong sembayang minta Tuhan Allah kasi kotong hikmat ko kotong mengarti ini firman babae. Kotong sembayang. Bapa manis di sorga, kotong berterima kasi Bapa tagal Bapa sayang kotong. Bapa kasi Bapa pung anak satu-satunya. Bapa pung anak sayang jadi kotong pung Tuhan dan Juru Selamat. Ini hari kotong rayakan Bapa pung anak pung datang di ini bumi, dia pung hari lahir. Tagal itu kotong mau baca dia pung cerita hari lahir waktu dulu di Betlehem. Bapa kasi kotong Roh Barisi ko bikin barisi kotong pung hati, dan bikin kotong pung hati jadi rumah bae ko Bapa pung firman barisi ini bisa maso di dalam, tenga di situ, dia babua di kotong pung idop hari-hari, ko orang lia Bapa pung sayang lewat kotong pung idop. Kotong sembayang pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Mari kotong dengar pembacaan Alkitab dari Lukas pasal 2 ayat 1 sampai ayat 20, pake bahasa Kupang. Satu kali, waktu Kirenius jadi kapala daera di Siria, ais raja besar nama Agustus kasi kaluar parenta bilang, "Samua orang yang di bawa pamarenta Roma pung kuasa musti pulang kampung ko iko sensus." Itu kali partama ko pamarenta Roma itong dia pung rakyat bagitu. Jadi samua orang pulang kampong ko iko sensus. Na itu waktu, Yusuf tenga di kampong Nasaret di propinsi Galilea. Dia su batunangan deng satu nona, nama Maria, yang ada dudu paru. Yusuf tu Raja Daud pung turunan, jadi dia musti pulang pi Daud pung kota Betlehem di propinsi Yudea ko iko sensus. Andia ko dong dua barangkat pi kota Betlehem. Waktu dong su ada di sana, Maria pung waktu mau barana su sampe. Ma di situ dong sonde dapa kamar di losmen. Andia ko dong maso pi dalam kandang. Ais ju dia barana ana partama, ana laki-laki. Ju dong bungkus sang dia deng kaen, ko kasi tidor dalam binatang dong pung tampa makan. Itu malam, ada gambala barapa orang yang mete jaga dong pung kambing domba di padang di luar kota. Takuju sa, dong dapa lia Tuhan Allah pung ana bua dari sorga. Ais Tuhan pung tarang bacaya kuliling sang dong, ju dong taku mau mati. Ma itu ana bua kasi tau bilang, "Bosong jang taku dolo. Dengar bae-bae, te beta ni datang mau kasi tau satu kabar bae kasi bosong. Samua yang dengar ini kabar pasti sanang. Ini kabar bae pung isi bagini. Ini hari satu mama su barana sang Kristus di Betlehem, di Raja Daud pung kota. Kristus tu orang yang Tuhan Allah su janji memang dari dolu. Tuhan kirim datang sang dia ko kasi salamat orang dari dong pung sala-sala. Dia ni yang nanti orang dong pange Bos, te dia yang hak parenta samua. Nanti bosong dapa kanal sang dia bagini. Bosong katumu satu ana mea yang ada tabungkus deng kaen. Dia ada tidor dalam binatang dong pung tampa makan." Itu ana bua omong abis ju, takuju sa, Tuhan Allah pung ana bua yang laen dong dari sorga datang bambanya ko bakumpul deng dia, ju dong puji Tuhan Allah deng manyanyi bilang, "Botong angka nae tinggi-tinggi Tuhan Allah pung nama. Dia yang dudu parenta di langit yang paling tinggi. Tuhan Allah mau kasi dame sang orang di bumi, yang bekin sanang Dia pung hati." Ais ju Tuhan pung ana bua dong pulang kambali pi sorga. Ju itu gambala dong baomong bilang, "We, mari kotong pi Betlehem ko pi lia itu ana dolo, te Tuhan su kirim itu kabar kasi kotong." Ais dong jalan capat-capat pi Betlehem. Ju dong katumu sang Maria deng Yusuf. Dong ju dapa lia itu ana mea yang ada tidor dalam binatang pung tampa makan. Waktu dong dapa lia itu ana, ju dong carita bilang, "Tadi Tuhan Allah pung ana bua dari sorga dong su kasi tau soal ini ana sang botong." Ju dong carita samua sampe abis. Samua orang taheran-heran dengar itu gambala dong pung carita. Ma Maria taro dalam dia pung hati samua yang su jadi tu. Deng dia pikir diam-diam ko mau cari tau dia pung arti bilang apa. Ais ju itu gambala dong bale pi dong pung kambing domba dong. Ju dong angka nae tinggi-tinggi Tuhan Allah pung nama. Dong minta tarima kasi sang Dia, tagal yang dong dengar deng lia sama parsis ke apa yang Tuhan pung ana bua su omong tu. Demikian firman Tuhan. Taon ini, kotong pung PGI di Jakarta deng KWI tetapkan kasi kotong tema yang kotong pake bersama sebagai orang Kristen di Indonesia. Tema dari Lukas pasal 2 ayat 15 yang dia pung bunyi bilang begini: Ais ju Tuhan pung ana bua dong pulang kambali pi sorga. Ju itu gambala dong baomong bilang, "We, mari kotong pi Betlehem, ko pi lia itu ana dolo. Te Tuhan su kirim ini kabar kasi kotong." Bapa mama semua, kalo kotong baca Lukas 2 ayat 1 sampe 20, kotong katumu dua kejadian penting. Satu kejadian di Betlehem, di kandang. Satu kejadian di padang Efrata dengan gembala deng domba kambing dong, sonde pake kandang. Jadi beta cerita sa tentang ini dua peristiwa. Peristiwa di kandang Betlehem itu peristiwa biasa-biasa sa. Ada mama muda satu nama Maria beranak dia pung anak pertama. Ais Maria deng Yusuf kasi nama itu anak Yesus, iko nama yang malaikat su subu kasi Maria deng kasi Yesus. Jadi dong kas nama dia begitu. Ma itu peristiwa lahirnya Yesus di Betlehem itu peristiwa biasa-biasa sa. Yusuf deng Maria ju orang biasa-biasa sa. Sonde ada kejadian aneh-aneh di itu kandang. Sonde ada peristiwa luar biasa. Semua biasa-biasa. Tagal itu orang-orang di Betlehem yang ada tasibu, tagal dong pung anak cucu yang datang dari mana-mana ko daftar nama di situ. Tiap orang foe deng dia pung urusan. Sonde ada yang tau bilang ada satu anak luar biasa yang lahir biasa-biasa dari satu mama biasa-biasa dan lahir di kandang, kas tidur di binatang dong pung tampa makan. Mangkali ada satu dua orang yang tau juga bilang Maria ada baranak satu anak. Ma dong sonde toe deng itu, ko itu kejadian biasa sa, sonde ada luar biasa, sonde aneh-aneh. Apalai Maria deng Yusuf kasi tidur itu anak di palungan, di ternak dong pung tampa makan. Ais dong bungkus deng kaen lama-lama yang dong pili-pili ada di itu kandang itu. Pokoknya ibu muda Maria deng dia pung suami Yusuf jaga dong pung anak ini diam-diam sa. Sonde ada yang aneh-aneh. Itu kejadian yang satu. Tapi ada kejadian laen di padang di Efrata, di luar Betlehem. Di sana kejadiannya aneh. Bayangkan sa, ada barapa orang ko, mangkali lima ko anam gambala yang mete malam-malam ko jaga dong pung kambing domba. Dong biking api, ais dong dudu kuliling itu api ko biking panas badan. Dong dudu di galap, tagal sonde ada lampu. Ma kaget sa, tiba-tiba ada terang mau mati turun dari langit. Itu terang bungkus ame sang dong, ko dong taku stenga mati. Dong angka muka pi te di dalam itu terang itu, ada Tuhan Allah pung ana bua satu turun deka-deka di dong pung kepala. Ju dong taku. Ma itu Tuhan Allah pung ana bua bilang sang dong begini, "Weh, bosong jang taku. Te beta ada mau kasi tau sang bosong, ada kabar bae. Itu kabar bagini. Siang tadi ada satu mama muda, dia pung nama Maria, su barana ame satu ana kasi sang bosong di Betlehem. Itu ana itu yang dia Kristus Tuhan. Itu ana itu Tuhan Allah kirim datang di ini dunya, kasi datang, ko itu ana itu bawa selamat kasi sang bosong, deng selamat kasi semua bangsa di ini dunya. Selamat deng jalan dia angka buang bosong pung sala-sala semua. Beta kasi tau sang bosong, ini dia pung tanda, supaya kalo bosong pi liat na jang bingung. Itu ana mea itu ada tabungkus deng kaen yang su lama-lama. Ais dia pung mama ada kasi tidur di binatang dong pung tampa makan." Tantu sa dong bingung, dong son tau mau omong apa. Ais dong tamba kaget lai, tagal Tuhan Allah pung ana bua satu rombongan datang lai dari surga. Turun deka-deka sang dong, terang su lebe banyak. Abis itu ana bua dari surga dong menyanyi ko angka puji Tuhan Allah pung nama, tagal Tuhan Allah su bikin itu peristiwa ajaib kasi manusia. Abis menyanyi, dong semua pulang pi sorga. Ju galap, dong su biasa sa. Dong pung api manyala kici-kici sa. Andia ko dong baajak bilang begini, "Weh, mari kotong pi Betlehem ko lia itu ana dolo. Te Tuhan su kirim itu kabar kasi kotong." Ais dong pi, dong sonde bingung, tagal dia pung tanda su ada to. Itu ana tidur di palungan, dia pung mama bungkus deng kaen lama-lama dong di situ. Ais dia pung bapa deng mama jaga sang dia. Dong katumu itu ana ju, dong cerita kasi itu ana pung bapa deng mama semua hal yang dong dengar. Dong lia pi, "Oh iya, ternyata ini Tuhan Allah pung ana bua son omong kosong, ini benar." Andia ko dong cerita abis, dong pulang deng hati gembira. Bapa mama, ini cerita mau kasi tau kotong dua hal. Satu, Tuhan Allah kasi tunju dia pung sayang kasi kotong lewat hal-hal biasa, lewat peristiwa-peristiwa biasa. Andia ko Maria dan Yusuf sonde alami hal aneh-aneh waktu Maria barana sang dia pung ana sulung, andia Yesus. Tuhan Allah bisa pake orang biasa-biasa sama ke Maria dan Yusuf, ko kas jalan dia pung rencana, ko kasi salamat semua orang. Tagal itu di kotong pung gereja, di kampong-kampong, ada banya orang biasa-biasa yang Tuhan pake ko kasi jalan dia pung firman, ko kas tau ko kotong dapa slamat dari Tuhan Allah. Kotong ada pung penatua, ada pung diaken, dong laki-laki, perempuan, ada yang muda, ada yang tua, ada yang menyanyi takiri-kiri, ada yang son tau bahasa Indonesia, dong omong biasa-biasa sa. Ma dong pung hati bae, dong pung hati tulus, dong percaya Tuhan. Dong mau iko Tuhan Yesus, ais dong mau jalan kuliling kampung ko tolong kotong kenal Tuhan Allah pung mau. Dong pung kerja hari-hari ju biasa sa, sama ke semua orang. Dong tofa kebun, tanam ubi, tanam pisang, dong makan jagong. Sonde ada yang luar biasa. Ma Tuhan mau pake sang dong, ko dong kas jalan Tuhan Allah pung firman. Tagal itu, dong jadi Tuhan Allah pung ana sayang. Andia ko kotong musti hormat dan dengar sang dong. Jangan kotong pikir, memang kalo Tuhan Allah mau kas slamat kotong, Tuhan Allah musti bikin hal aneh-aneh. Musti bikin hal yang luar biasa, jangan yang biasa-biasa. Tuhan Allah musti pake orang yang hebat-hebat, orang yang kuasa besar, orang pangkat tinggi, baru kotong percaya. Sonde. Ko ini Maria dan Yusuf ini, dong dua orang muda. Mangkali Yusuf ini RT ju sonde. Maria baru balajar bamasak, ko su baru jadi mama. Tapi Tuhan pake sang dong. Tagal itu kotong musti balajar untuk kotong hati tabuka, ko dengar nasihat, terima pelayanan, terima nasihat dan doa dari orang-orang dong. Penatua, diaken yang biasa-biasa. Nanti kotong dapa slamat tagal Tuhan pake sang dong. Yang kedua, Tuhan Allah pung sayang ko kasi slamat sang semua orang di ini dunya, bukan cuma untuk orang besar sa, bukan cuma untuk orang kaya sa, bukan cuma untuk orang pangkat tinggi sa, sonde. Tuhan Allah pung sayang ko kasi slamat semua orang itu, termasuk kasi slamat orang kici-kici dong. Orang-orang yang sonde laku-laku dong. Orang-orang afker dong. Orang-orang berdosa. Sama ke gembala yang semua orang anggap dong orang berdosa. Sama ke tukang tagi bea ke Sakeus yang semua orang son suka sang dia. Sama ke perempuan yang jual diri dong. Dan orang-orang kici laen dong. Andia ko Tuhan Yesus omong bilang bagini, "Beta datang ini ko cari orang berdosa. Orang yang tabuang dong, orang yang son laku-laku dong. Ko bakawan deng dong, makan minum deng dong, ko ajar sang dong, beta kasi dong slamat, ko dong dapa tampa di sorga." Andia ko kotong di kotong pung gereja ini, kotong jang bapili muka. Kotong layani orang itu jang pi layani orang kaya sa. Jangan pili ame orang pangkat tinggi ko kotong pi dia pu ruma. Kotong musti lia orang miskin dong juga. Orang yang sonde laku-laku, kotong ju musti bakawan deng dong. Ko kasi tau sang dong, Tuhan Allah pung kasi sayang kasi dong. Kalo bagini, pas hari Natal bagini, kotong musti iko ini cerita juga. Tuhan Allah pung ana bua dong orang besar-besar, dong sonde pigi kunjungi Herodes di dia pung istana, sonde kunjungi orang kapala-kapala agama Yahudi dong pung kapala, sonde. Tapi justru pi cari ini orang afker di padang, orang gembala-gembala yang sonde laku-laku. Tagal itu di hari Natal bagini, kotong jang cuma tau pi cari muka sa di orang besar dong. Jangan. Mari kotong masing-masing siap hati ko ikut ini cerita. Kotong kunjungi orang-orang afker dong. Orang-orang yang malu pi gereja karna sonde ada baju. Orang-orang yang sakit, orang-orang yang lapar. Apalai kalo kotong pi pegang bawa baju satu, baju baru. Atau pegang bawa kukis satu piring, pi kotong sembayang sama-sama, makan sama-sama deng dong. Itu dong pung hati pung gembira, sama ke itu gembala di Efrata dong. Gembira tagal Tuhan Allah pung ana bua dong datang lia sang dong. Nah, kalo orang kecil dong kotong kunjungi, dong pu rasa sama ke itu, sama ke Tuhan Allah datang kunjungi sang dong di dong pu ruma, ko dong ju dapa slamat. Slamat merayakan Natal. Amin. Mari kotong sembayang. Tuhan Yesus, Engkau datang sama ke orang miskin yang sonde laku-laku. Dengan bagitu Engkau kasi tunjuk Bapa manis di sorga pung sayang kasi semua orang, termasuk orang-orang yang son laku-laku, orang-orang afker. Sekarang kotong rayakan Natal. Tuhan, kasi Tuhan pung Roh itu di kotong pung hidup dan kotong pung hati. Supaya dengan Natal ini kotong ju ingat orang-orang miskin yang sonde bisa pi gereja, yang sonde ada makan, yang sonde ada baju, yang sonde laku-laku sama ke gembala dong. Supaya kotong kunjungi sang dong, bawa apa-apa kasi dong, cerita kasi dong Tuhan Allah pung sayang, supaya dong ju gembira di ini hari Natal, ko sambut Tuhan Yesus sebagai dong pung Tuhan dan Juru Slamat. Amin.